Uno en guaraní es metei. Dos es mokoi. Tres es mboapɨ. Cuatro es irundɨ. Cinco es pandepo. Seis es ova. Siete es chiu. Ocho es juri. Nueve es chau. 10 es pañandepo.